Ai Taata, ekiro kya hati twizire kukukugiza, twizire kukusiima habw'ekyo ekyoli nambere tuli, Mukama. Okahanga iguru n'ensi, okahanga byona ebikurorwa n'ebitakurorwa. Mukama, otagarukire ha kuhanga ensi, okahanga izooba, enyunyuuzi, byona ebiri haiguru ebinyakwaka, Mukama, ebi abasayansi barozere n'ebi batakarozere, Mukama. Byona niiwe wabihangire. Niiwe wahangire enyanja enkooto muno, Mukama. Niiwe wahangire omuyaga, niiwe wahangire obufuki n'okwokya, Mukama. Osemeriire, ai Taata, oheebwe ekitiinisa. Nakukira muno, Mukama, nitukusiima habw'obwomeezi bwaitu. Mu bintu eby'amaani byona ebi wahangire, Mukama, nitukusiima habw'okuba niitwe abakukira kugonzebwa iwe, ai Taata. Nitukusiima habw'okuba okatugonza muno, Mukama. Tiwagonza tufeere mu bibi byaitu, baitu watweka Yesu Kristo kutufeera. Nitukusiima habw'Omwana waawe Yesu Kristo. Nitukusiima, ai Yesu, Mukama w'abakama, Entale ya Buyudaaya. Nitukusiima, Omwana wa Ruhanga, habw'okwija kutujuna. Nitukusiima habw'okuba togarukiire ha kutujuna, otukirize, Mukama. Nitukusiima habw'okuba togarukiire ha kutukiza, Mukama, nootunihiza obwomeezi obutahwaho. Okagamba noogenda mu iguru okutwombekera enju. Mukama, nitukusiima habw'ebikaali eby'okutwombekera mu iguru. Mukama, nitukusiima habw'ebikaali eby'oyombekere mu iguru habwaitu. Webale, Yesu, habw'okutugonza. Webale habw'okutukiza. Webale habw'okutulinda. Baingi twakubaire tufiire hatali iwe, Yesu. Nahabweki ekiro kya hati twizire kusiima. Nitukusiima habw'embabazi zaawe. Nitukusiima habw'engonzi zaawe. Nitukusiima habw'obwesigwa bwawe. Nitukusiima habwa byona ebi otukoliire, Mukama. Oheebwe ekitiinisa, oimukibwe, Mukama wange. Bamalaika bakuramya nyamusana n'ekiro, izooba ha izooba, emyaka ha myaka, emyaka orukumi n'orukumi, baikara nibakuramya. Nibagamba, osemeriire, osemeriire, oijwire amaani, oijwire obusobozi, oijwire ekitiinisa, osemeriire, Mukama w'abakama. Osemeriire, Entale ya Buyudaaya. Osemeriire, iwe anyakutukiza. Webale habw'oburungi bwawe. Taata, webale habw'okutwekera Yesu Kristo. Webale habw'ekisembo eky'okujunwa. Webale habw'ekisembo eky'okukumanya. Niitwe baha, Mukama wange? Mu buceke bwaitu totweberwe. Mu buceke bwaitu tolekere kutugonza. Mu buceke bwaitu tolekere kutugabirra. Webale, ai Taata. Webale, Mukama. Busaho Ruhanga ondi weena anyakukwingana. Busaho kintu kyona mu nsi munu ekikwerenga iwe, ai Taata. Nitukusiima, nitukukugiza. Osemeriire iwe ayahangire ensozi. Osemeriire iwe ayahangire enyanja, ebijongo n'ebisaaru ebikooto. Osemeriire iwe ayahangire ebintu byona ebiri mu maizi n'ebisoro ebya hansi. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa. Onyumizibwe, iwe anyakutukiza. Busaho oburwaire obusobora kutakworobera. Yesu, obu ogamba tukire, tukizibwa. Yesu, obu ogamba twimuke, twimuka. Yesu, obu ogamba tube b'amaani, amaani gaawe nigakorra omuli itwe. Webale, Mukama, habw'amaani gaawe aganyakuhikirra omu buceke bwaitu, habw'okuba obu tuba tuli baceke, iwe oli w'amaani omuli itwe. Nitukusiima habw'embabazi zaawe. Nitukusiima habw'engonzi zaawe. Nitukusiima tutaine ha bugarukiro, Mukama. Kuba tusiima ebi otukoliire kimu na kimu, Mukama, tusobora kuleka, emyaka neesobora kwija ekahwaho nitukyasiima. Obu tutekereza ebi otukoliire, Mukama, nibikira omusenyi oguli ha nyanja, ha rubaju rw'enyanja, Mukama. Ebintu ebi otukoliire, ai Taata, nibikira omusenyi ogwa ha rubaju rw'enyanja obwingi. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa, oimukibwe ebiro byona, Mukama waitu. Oimukibwe omu bwomeezi bwaitu, iwe anyakuli haiguru muno. Oimukibwe, Mukama wange omwomeezi. Nitukuramya, nitukukugiza. Obwomeezi bwaitu bw'okukuramya, Mukama. Akanwa kaitu karakuramyaga, Yesu. Turaimukaga tukuramye. Turaimukaga tukukugize. Tugambe oli w'amaani, oli Ruhanga omwesigwa kandi ataine bugobya. Nooha arukwingana, iwe anyakuli haiguru muno? Nooha arukwingana, Mukama? Enganda n'endimi zoona zikuramya. Abarukwera, abarukwiragura boona bakuramya. Ensi zoona ziramye iwe, ai Taata. Mukama, nitukusiima habw'okukumanya. Mukama, ntusabira abagenzi baitu abatakumanyire, nabo baije bakumanye n'engonzi zaawe. Bamanye obusinge obunyakuli omuli iwe. Bamanye okugonza okunyakuli omuli iwe. Bamanye okumarwa okunyakuli omuli iwe, Mukama. Baingi nibatabatabana, tibamazirwe. Baingi nibarubata, nibaruga hanu, nibahika hali. Baingi batarataire, Mukama. Bagenda mu bintu ebitakugasa, mbaserra kubaho kurungi. Baitu Mukama, itwe tumanyire niiwe anyakutuleetera kuba kurungi. Niiwe anyakutuleetera obusinge. Niiwe anyakutuleetera kubaho n'okumarwa. Onyumizibwe, ai Taata. Onyumizibwe, Mukama w'abakama. Haiguru nibakuramya. Omu iguru nibakuramya. Omu nsi nibakuramya. Okuzimu oli Mukama. Habwokuba okasingura okufa mu Yesu Kristo. Wagenda okuzimu kandi waihaho Sitaani ebisumuruzo eby'obwomeezi. Obwomeezi bwaitu buli omuli iwe, Yesu. Obwomeezi bwaitu buserekerwe omuli iwe, Mukama. Nitumanya obwomeezi bunu obu watuhaire tibugya kutwihwaho ebiro n'ebiro. Habwokuba, Mukama, tumanyire n'omu nsi obu tukumara kurugamu, nitwija mu mikono yaawe, nitwija mu kitiinisa kyawe, nitwija mu bukama bwawe butalihwaho. Webale, ai Yesu. Webale habw'okutujuna. Webale habw'okwigura amaiso gaitu, kukurora ngu niiwe omujuni waitu. Webale habw'okwigura amaiso gaitu, kumanya ngu niiwe wenka tukwetaaga. Eby'ensi nibihwaho, ebikurorwa binu eby'omu nsi mananukwo nibihwaho, by'akacu, baitu iwe tohwaho. Obukama bwawe tibuhwaho, obukama bwawe bw'ebiro n'ebiro. Onyumizibwe, ai Yesu, okugizibwe, Taata. Webale Omwoyo Arukwera, webale habw'okutugumya, webale habw'okutukonyera, webale habw'okutuha omuhimbo gwa Yesu Kristo, webale habw'okukora ebirungi omuli itwe. Osemeriire, Mukama. Taata, nitukusiima habw'Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera, webale habw'okutulinda. Webale habw'okutaahya omuli itwe amaani ga Mukama. Webale habw'okutuha embabazi zaawe. Weyongere, Mukama w'abakama, okutuha embabazi zaawe. Weyongere, Mwoyo Arukwera, okututwara mu kumanya Yesu Kristo okukira nk'oku turamumanyireho. Webale, Mwoyo Arukwera, habw'okutusuukurra obukama bwa Ruhanga, habw'okutusuukurra ekitiinisa kya Ruhanga. Omwoyo Arukwera, webale habw'okutwijura, webale habw'okutulinda, webale habw'okutugonza, webale habw'okutwimukya, webale habw'okutufoora b'amaani. Taata, nitukuramya. Ekiro kya hati nitukunyumiza. Twizire kusiima, Mukama. Twizire kusiima, Mukama. Obwire obwingi twija kusaba ebiroho, ebyetaago byaitu. Baitu kiro kya hati twizire kukusiima. Kukusiima habw'okutujuna. Kukusiima habw'ekigambo kyawe. Kukusiima habw'ekitiinisa kyawe. Kukusiima habw'okutulinda. Kukusiima habw'embabazi zaawe. Webale habwa byona eby'oli hali itwe. Webale habwa byona eby'oli, Mukama. Ebihangwa byona bikutiina kandi bikuramya. Webale, ai Yesu. Webale habw'oburungi bwawe. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa. Ibara lyawe likugizibwe, Mukama w'abakama. Noolema hansi, noolema omu iguru, noolema okuzimu. Noolema hoona, Mukama. Ekitiinisa kikugarukire. Ekitiinisa kikugarukire. Ekitiinisa kikugarukire. Oh, osemeriire, Mukama. Omuhangi w'iguru n'ensi, osemeriire. Jehova Rafa, anyakutukiza, osemeriire. Jehova Shama, iwe anyakuli buli hamu hoona, osemeriire. Jehova Tsidkenu, ow'ekitiinisa ekingi, osemeriire. Webale El Shaddai. Webale Elohim Adonai. Webale Mukama w'abakama. Webale Ebeneza, habwokuba otuyambire. Niiwe ibaale ly'obuyambi bwaitu. Otuyambire mu bintu bingi, Mukama. Otukirize kufa, otukirize butandwa. Otukirize okurwara. Otukirize ebintu bingi, Mukama. Osemeriire, ai Taata. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa. Nitukusiima, nitukukugiza kuraba omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina.